E ngudi a nsamu ya vovele muna vwandu kiokio, telamena e isumbula. Sinistralidade rodoviária. E ngudi a nsamu yoyo. En direct. En direct. En direct. Imilesa lutakananga e tezo ko. Eya zole, ngeye mpusi, avo wilu ko, malavu ma nkolo onwini, kupusi ko. Avo i vo pusa pusa kunwe malavu ma nkolo ko. Avo i vo nwini kala, ke teza kutomota mutukutuku ko. Nsangu kula kwa ngeye papa yo mama. Divovele vo, o ngeye papa yo mama, toma sungamena o mwana otuma kune zandu. Yo mwana wa fioti fioti ke ina lupe ko. Tumanga kune zandu. Kadi akuluntu ngana mvimba betanga ko vo, o se ke nga nkasa mpina kwandi, kansi o longo, ntela kekalanga. Muna diodio vo, teka zaya e ntela a mwana otuma kune zandu. Ndio mwana vo wina wa kete kete, ke dina mfunu ko, muna ndio mwana okuntuma kune